Pamiarsa, nyanggra parikrama Porprov warsa 2022, wénten 742 diri atlet samian cabang olahraga nglaksanayang tés fisik. Ring tés fisik kapertama puniki kaanggén galah nguningayang kahanan angga sarira para atlet sajeroning ngukuhang kontingén Buléléng ring bulan Novémber sané jagi rauh. Kontingén Kabupatén Buléléng sampun sumaken mataki-taki nyanggra Porprov Bali warsa 2022 bulan Novémber sané jagi rauh. Kawéntenan kontingén sané kasayub KONI Buléléng sampun ngawit nglaksanayang tés fisik sané magenah ring GOR Undiksha Jineng Dalem. Pamargin tés inucap ngulengang ring kahanan angga sarira para calon atlet sané pacang malomba. Ketua KONI Buléléng, Ketut Wiratmaja nlatarang, tés fisik majeng panyatusan calon atlet katuréksen becik pisan, saha kamargiang antuk tigang tahap kantos Séptémber sané jagi rauh. KONI Buléléng taler kauningin nglaksanayang rasionalisasi atlet, sané matatujuan mikukuhang kawagedan para atlet, mangdané sayuakti prasida manggihin préstasi. Ketahui bahwasanya tes kali ini berbeda dengan tes-tes sebelumnya. Artinya ada penekanan-penekanan khusus terhadap cabang-cabang olahraga tertentu, di mana penekanan-penekanan atau konsentrasi-konsentrasi yang harus diraih atau harus ditepati oleh masing-masing atlet di cabang olahraga tertentu. Nah, rencananya setelah ini, 18, 19, 20, kita akan kembali melaksanakan tes fisik tahap kedua di sekitar bulan Juli. Kemudian tes yang ketiga nanti kita akan tes psiko kepada calon-calon atlet. Sehingga dengan demikian harapan small is gold bisa kita penuhi. Dengan demikian juga atlet-atlet yang memperkuat Buleleng ini adalah atlet-atlet yang terbaik dari atlet-atlet yang baik. Patut kauningin, karencanayang Porprov Bali warsa 2022 kamargiang antuk sinarengan ring wuku kaping tiga bulan Novémber sané jagi rauh. Komang Yuda, Bali TV.